Chi è? Jo no dîs nuie, eh? Ma in chiste cjase o sin dome jo e te. E ultimamentri invezit in chiste cjase e zire tante int. A cui varessistu voie di dâ la colpe? Oh, non sta a spicciarti troppo, Tilio. Rilassati, rucolino mio. Vieni di là che ti preparo un altro caffettino e lasciamo lavorare Teresa. Che al levi, che al levi, magari cussì si inchiocca e ci porta un pochi di sgnape. O voi, sì. E tu continue a cirî ben pardut. Figù? 7000 euro? Plui di 7000 euro? Veramente o pensavi alc di plui. Eh, però, o ai za intal cjâf, tu mi fasis paiâ chel cumiro. E se sta ben? E come se sta ben? Cussì? Ai cjatât la puarte vierte. Sì, Bepi. Sì, che no si preocupe plui, nancje di sierâ la puarte di cjase sô. Al à il persut sui voi. Disìn mortadele, che il persut al coste masse. Ma dai, al è lât? E al è lât a cjase di Anita, a jâ un piat, un cafè, e lui al sa che cuant che i ufrissin alc a Tilio, no dîs mai di no. Îr sere al è vignût un tininin spaventât. Ti soi preocupât? E vuê al è compagn, se no si incjoche cu la sgnape che e je tal cafè. Eh, par un come lui, no vêso viodût che i bêçs a svolin vie cussì, robis di fâsi vignî un infarto. Propit cussì, sì. E ce che no mi spieghi al è come che al à fat a piardi chel benedet biliet. Lui che al ten cont dut, lui che nol bute vie nie, nancje i fuminants, parcè che i fâs la ponte. E jo dopo come spieghi? Ma... E o soi ancje rabiôs, parcè che o eri cuasi cuasi rivât a otignî un scont sul prestit che o ai. Ah beh, su chest o ai propit cualchi dubi. E al à propit reson. Ma, dite fra di nô, pensie che fra Tilio e Anita, sì, insome, che al sedi alc? E lui, che al è so amì di tant timp, nol aial ancjemò capît ce raze di om che al è chel individui? Che mi, alà, viôt za il